ସମସ୍ତ ଚାଷୀ ଭାଇମାନକେ ଜୁହାର। ଓ ଆଜି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ ଯେ ଯେନ୍ଟାକି ଆଜି ଧାନ ଗଛର ପିଲ୍ ଅଧିକ ଆସବାର ବିଷୟ ଯେନ୍ଟାକି କଥା ହେମା। ଓ ସେ ଭିତରେ ଆପଣମାନେ ଭାବୁଛନ୍ ଯେ ଇଟା କାଏଁ ଧାନ, କେନ୍ କମ୍ପାନୀର ଧାନ, ଓ କାଣା କଲେ ଅଧିକ ପିଲ୍ ଆଏବା। ଓ ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ବହୁତ ଭୁଲ କରସନ୍ ଯେ ଧାନ ଗଛ ପିଲ୍ ଆସବାର ଆଗରୁ ଯେନ୍ଟାକି ଧାନ ଗଛ ପିଲ୍ ନାଇଁ ଆସେ। ଓ ସାର୍ ଖତ ପକାବାର ଟାଇମ୍‌ରେ ଯେନ୍ଟାକି ସାର୍ ଖତ ନାଇଁ ପକନ୍, ଯେନ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ କୀଟନାଶକ ଦେବା କଥା ସେ ଟାଇମ୍‌ରେ କୀଟନାଶକ ନାଇଁ ଦିଅନ୍। ଓ ଯେନ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ ଲଟା ମାରବା କଥା ସେ ଟାଇମ୍‌ରେ ଲଟା ନାଇଁ ମାରନ୍, ଠିକ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ ପାଣିରେ ବି ରଖବା କଥା ଓ ଠିକ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ ପାଣିକେ ଛାଡ଼ବାର କଥା। ଇ ହିସାବର ଲାଗି ସବୁ କିଛି ଜାଣବାର ଲାଗି ହେଲେ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ନୂଆ କରି ଆଇଛନ୍, ଜରୁର ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ ଓ କମେଣ୍ଟ କରବାର ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଚାଷୀ ଯେନ୍ଟାକି ଭୁଲ କରିଥିସନ୍ ଯେ ଯେନ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ ଯେନ୍ଟାକି ପିଲ୍ ଆସୁଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ବହୁତ ଭୁଲ କରସନ୍ ଯେ ଧାନ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଧାନ ରୁଇ ସାରିଲେନେ, ଯେନ୍ଟାକି ପହଲା ଡୋଜ୍ ସାର୍ ଦେଇ ସାରିଛନ୍ ଅଲରେଡ଼ି, ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟାକି 20ରୁ 25 ଦିନ ଭିତରେ ହିଁ ଯେନ୍ଟାକି ସେକେଣ୍ଡ ଡୋଜ୍ ସାର୍ ଦେବେ। ଓ ସେ ଭିତରେ ବହୁତ ଚାଷୀ ଭାଇ ଯେନ୍ଟା ଭୁଲ କରବାର କାରଣ ହଉଛେ ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ଡିଏପି ସହିତ ଯେନ୍ଟାକି ୟୁରିଆ, ପଟାସ, ଜିଙ୍କ୍ ମିଶେଇ କରି ଦେସନ୍। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଆପଣମାନେ କହି ରଖୁଛେଁ ଯେ ଆପଣମାନେ ଯଦି ଡିଏପି ସାର୍ ପହଲାରୁ ଦେଇ ସାରିଛନ୍ ବୋଲେ ସେକେଣ୍ଡ ଡୋଜ୍ ସାର୍ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଦଉଛନ୍, ଡିଏପି ସାର୍ ନାଇଁ ଦେବେ। ସେ ଭିତରେ ଆପଣମାନେ କାଣା ଦେବେ? ୟୁରିଆ ଦେବେ ଗୁଟେ ଏକଡ଼କେ 20ରୁ 25 କେଜି, ପଟାସ୍ ଦେବେ 20ରୁ 25 କେଜି, କିମ୍ବା ଆପଣମାନେ ଜିଙ୍କ୍ 8ରୁ 10 କେଜି ଦେଇପାରବେ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଧାନ ଗଛର ଅତି ସହଜରେ ଯେନ୍ଟାକି ପିଲ୍ ଆସବାର ବହୁତ ସମ୍ଭାବନା ରହେବା। ଦେଖୁନ୍, ଧାନ ଗଛର ପିଲ୍ ବୋଲେ କାଣା କୁହାଯାଏସି ବୋଲେ, ଦେଖୁନ୍, ଧାନ ଗଛ ପିଲ୍ ହଉଛେ ଯେନ୍ଟାକି ଧାନ ଗଛରେ ଯେନ୍ଟାକି ଛୋଟ ଛୋଟ ଶାଖା ବାହାରସି, ନୂଆ ନୂଆ ଶାଖା ବାହାରସି, ତାକେ ହିଁ ଯେନ୍ଟାକି ପିଲ୍ କୁହାଯାଏସି। ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରିଥିବେ। ଦେଖୁନ୍, ଧାନ ଗଛରେ ଯଦି ଘାସ ଲାଗିଛେ ବା ଲଟା ଲାଗିଛେ, ଯଦି ଆପଣମାନେ ଧାନରେ ଯଦି ଲଟା ସଫା ନାଇଁ କରବେ ଓ ସାର୍ ଦେବେ, ଧାନରେ ନାଇଁ ଲାଗିକରି ଲଟାରେ ଲାଗ୍‌ବା, ଓ ଧାନ ଯଦି ଖାଦ୍ୟ ଗ୍ରହଣ କରବାର ଜାଗାରେ ଯେନ୍ଟାକି ଲଟା ଖାଦ୍ୟ ଗ୍ରହଣ କରବା, ସେଥିର୍ଲାଗି ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଯେ ଧାନ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଚାଷ କରୁଛନ୍, ଭଲସେ ଚାଷ କରୁନ୍ ଓ ପହଲା କରି ଲଟାକେ ମାରି ନେବେ, ତାରପରେ ଯେ ସାର୍ ଦେବା, ସାର୍‌କେ ପ୍ରୟୋଗ କରବେ। ସେ ଭିତରେ ଆପଣମାନେ ଜରୁର ଜିଙ୍କ୍‌କେ ପ୍ରୟୋଗ କରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଯଦି ଅଧିକ ପିଲ୍ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଆନବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ହ୍ୟୁମିକ୍ ଏସିଡ୍ ବୋଲିକି ଯେନ୍ଟାକି ମିଲୁଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ହ୍ୟୁମିକ୍ ଏସିଡ୍ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ଯେନ୍ଟାକି କଲା ଦିଶି ଓ କଲା ରଙ୍ଗର। ହ୍ୟୁମିକ୍ ଏସିଡ୍‌ର ତାର କାମ ହଉଛେ ଯେନ୍ଟାକି ମାଟିରୁ ଯେନ୍ଟାକି ଚେର୍‌କେ ଅଧିକ ଚେର୍ ଆସବା ଓ ଅଧିକ ପିଲ୍‌କେ ବଢ଼ାବା ଓ ଖାଦ୍ୟକେ ଗ୍ରହଣ କରିପାରବା, ସେଟାକେ ଯେନ୍ଟାକି ହ୍ୟୁମିକ୍ ଏସିଡ୍ ଯେନ୍ଟାକି କହେସନ୍। ଓ ହ୍ୟୁମିକ୍ ଏସିଡ୍ ଗୁଟେ ଜୈବିକ ସାର୍, ଯେନ୍ଟାକି ଜୈବିକ ପଦ୍ଧତିରେ ଯେନ୍ଟାକି ଜୈବିକ ବନା ହେଇଛେ। ଓ ଯଦି ଆପଣମାନେ ୟୁଜ୍ କରବେ ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପିଲ୍ ବି ଆସବା ଓ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବି ଗଛ ଗ୍ରୋଥ୍ ରହେବା। ଓ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଯଦି ଇ ଧାନ୍‌କେ ଯଦି ଦେଖମା ବୋଲେ ଇଟା ଯେନ୍ଟାକି ନୁଜିବିଡୁ ସିଡ୍ସର ଏନପିକେ 7075 ନାଁରେ ଯେନ୍ଟାକି ପାଇପାରବେ। ଓ ଆପଣମାନେ ବି ଜାଣିପାରିଥିବେ ଓ ଦେଖି ବି ପାରିଥିବେ ଯେ ଧାନ ଗଛର ପିଲ୍ ବହୁତ କେନ୍ତା ଆସୁଛେ, ଯେ ଧାନ ଗଛର ପିଲ୍ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। ଯେନ୍ଟାକି ଏବେ ବି ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖବେ, ଧାନ ଗଛକେ 40ରୁ 45 ଦିନ ହଉଛେ ଓ ଆପଣମାନେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଯେନ୍ଟାକି ପିଲ୍ ବି